Vakergjan pobuter baši proslava oftoto april so ikerela pe, ake ko akava moment. Tokmo agjaar. Zablagodarinava ma sa amare Romenge, ko šaj akana, ko momenti mora te objasninav, soske akava na vakergjum le, osetingja pe avdive ki Šutka sar jekh situacija koj soj, sar mora te vakerav le adava iskreno mandar tari duša, deka 11 berš organizirinaja potočno akava so si amen sekoja berš, znači, happening praznično ko centar. I prethodno da, znači, so na sum sine gradonačalniko, me organizirinava le adava. Prvo berš, posle dobar ka berša, na organiziringjem o happening ko centar. Soske te pučen? Isi amen jekh but baro problemi, jekh but bari muka. Adaja tani amari muka so tabili amari gradinka. Me primer, te stavingjum ko centar, kergjum muzike, na odori. Kedingja pe celo narodo, a i gradinka o maksimija, šaj isi tumen informacija, deka panda nitu otpočiningje, nitu isi len than kote ponatamošno ka oven smestime. Adaleske odlučingjum sar gradonačalniko, adala sredstvi so sine, znači, nasočime adarigani, znači, te oven bašo happening, bičhavava len direktno e gradinkake, te šaj e maksimenge te kinen peske krevetija, te kinen pe, znači, panda iks bukja so trebena lenge, na odori, soske ko teluno sprati bašo akaja sredno učilište, okolu 400 nešto kvadrati, znači, pravela pe gradinka, so ka ovel jekh berš smestimi akate. A palo jekh berš očekunaja, znači, te gradinel pe amari gradinka. Adaja tani mi bolka, mora te vakerav la, znači, bašo avdive e praznikoske. Avdive sem prisutno ki akaja sala, znači, ki koja e školakiri, koj soj, mora te vakerav, inicijatori bašo akale znameske romano. Hem inicijatori bašo bukvari o romano i azbuka. Adava tano, znači, o Šaip Jusuf. Adaleske potočno aljum ki akaja škola, angla leskere bistate da dava, znači, izjava, koj manuš so trudingja pe but bašo e Romenge. Amaro prazniko ked tandilo, znači, ko adava periodi, ko Obedinetite nacii, sine situacija koj so sine o prisutno, na odori. I sa akala bukja, znači, so slučinela pe baš tokmo avdive, ov tano sebepija. Adaleske mangljum te obrazložinav soske na sine ko centar da, znači, akaja happening, hem ulo akate. Ulo sebepi koj soj ponatamošno akaja sredno učilište soj tano akate, adaja tani ideologija amari e Romengiri, te šaj te ovel amen jekh titula poveke, amare čhave te oven predstavime sekdeka ko institucija. I tokmo adaja sine amari ideja, sar opština, koj soj ponatamošno apelirinava dži ko Romende sar nende, inšallah dži berše, ka organizirina le pak sar so sine o naredna berša, ama kova berš, adaleske kedingjem amen akate, daja jekh but baro značenie, hem daja o sredstvija, akava puti sa e gradinkake. Akana mangava te vakerav jekh značitelno čini, but baro, koj baktakerava sa amare Romenge ko celo sveto so živinena. Ki celo Makedonija, hem i matice Romengiri, znači, čestitinava lengoro prazniko, oftoto april, sa e Romenge ko sumnaj.